Halo samua, tabea. Di video ini, katong akan belajar bagaimana caranya katong pake file manager PCManFM untuk cari file. File manager PCManFM ini adalah file manager standar yang dipake kalau misalkan katorang pake lingkungan desktop LXDE, ya. Di sini beta sudah siapkan satu folder namanya tutorial. Kalau beta buka akang di sini, basudara bisa lihat di dalam folder tutorial ini, beta sudah buat juga folder-folder yang lain. Ada folder audio, gambar, perkantoran, teks, dan video. Ya, di dalam folder audio, ya isinya cuma file-file audio. Di dalam folder gambar, file-file gambar. Dalam folder teks, ini file-file teks saja. Ada di dalam folder video, ini cuma file-file video. Ya, di perkantoran, di sini ada juga subfolder di bawahnya. Ini berdasarkan tipe file, juga berdasarkan aplikasi yang katong pake untuk buat file tersebut. Misalkan di folder ini, Calc. Calc ini adalah nama aplikasi di LibreOffice yang mirip seperti Microsoft Excel, ya. Ya, di sini ada juga file XLS yang kalau katong buka dengan aplikasi Calc ini, bisa buka akang, dan akang mirip sekali dengan Microsoft Excel. Sementara yang Impress ini, ini nama aplikasi di LibreOffice yang mirip dengan Microsoft PowerPoint. Kalau Writer ini mirip dengan Microsoft Word, ya, isinya seperti ini file-filenya, dan ini seperti ini. Untuk Impress ini ada PPT juga. Kalau file PDF, ya, untuk file-file PDF. Oke. Nah, di Linux katong juga bisa bikin hidden file, file yang tersembunyi. Caranya bagaimana? Itu sangat mudah, katong cukup tambahkan di depan nama file tanda titik saja, ya. Ini misalkan, basudara lihat di sini, ini ada, sebenarnya sudah ada satu hidden file, ya. Di sini ada tiga items yang katong lihat di sini, tapi masih tambah juga dengan satu hidden, ya. Untuk menampilkan hidden files di file explorer yang ini, katong bisa tekan Ctrl H. Ini kelihatan, ya. Jadi, ini ada tanda titik di depannya. Kalau mau sembunyikan lagi file yang di-hidden, Ctrl H lagi. Misalkan beta mau bikin fileku.doc sebagai hidden file, caranya gampang, cuma tinggal klik kanan, rename, lalu tinggal tambahkan tanda titik. Dia jadi hidden file. Jadi, sangat mudah untuk bikin hidden file di Linux. Sekarang katong masuk ke topik pencarian. Untuk mencari, katorang bisa jalankan fasilitas ini, ya, Find Files. Bisa melalui menu Tools, lalu pilih ini. Atau katong bisa juga tekan seperti ini, katong bisa lihat, bisa tekan Shift Ctrl F, ya. Tekan Shift Ctrl F. Nah, di sini apa yang katong lihat? Di sini yang pertama ini adalah pola dari nama file, ya. Bintang titik bintang ini artinya semua file. Kenapa bintang titik bintang? Karena di sini kalau misalkan beta buka salah satu file saja, misalkan yang video ini, lalu beta bikin supaya bisa gampang lihatnya. Di sini bintang yang pertama ini mewakili ini, yang semua kata sebelum tanda titik. Sementara bintang yang kedua itu mewakili kata setelah tanda titik, ya. Jadi, artinya bintang titik bintang di sini artinya katong mau cari semua file, ya. Oke. Katong bisa langsung, kalau mau langsung cari bisa tekan Find, ya. Tapi sebelumnya katong juga harus tahu katong mau cari di mana, ya. Ini ada places to search. Di sini katong akan cari di direktori home distro tutorial, di sini letaknya. Lalu di sini katong bisa aktifkan apakah katong mau cari juga ka seng, juga di direktori-direktori yang ada di bawah direktori tutorial, misalkan yang ini ya, ada beberapa direktori di bawah direktori tutorial. Katong bisa aktifkan. Yang ini katong juga bisa aktifkan kalau misalkan katong mau cari file-file tersembunyi. Katong juga bisa tambahkan direktori yang lain kalau mau, ya, untuk lokasi di mana katong akan melakukan pencarian. Oke, sekarang katong akan coba dulu yang ini. Katong akan mencari semua file yang ada dalam direktori tutorial, ya. Tipe filenya katong seng pilih sama sekali, konten juga katong seng kasi maso, properties juga katong seng kasi maso. Jadi hanya berdasarkan nama file saja. Cari. Di sini basudara bisa lihat, ini adalah semua file yang ada di dalam direktori tutorial dan subdirektori di bawahnya. Ya. Misalkan beta mau tampilkan semua file gambar, ya. Dan beta tahu untuk file gambar, salah satu ekstensinya yang ada dalam beta punya komputer adalah JPG, ekstensinya JPG. Jadi belakang ini orang bilang ekstensi. JPG, coba Find, katong ketemu ada satu file gambar. Kemudian, misalkan beta mau cari lagi file yang ekstensinya tuh MP4 ya, file video itu. Nah, ini file video. Oke. Lalu, kalau misalkan katorang mau cari file, lalu anggap saja katong lupa atau katong seng mau pake berdasarkan nama file, tapi katong mau cari berdasarkan tipe file, ya. Katong set nama file saja ke bintang titik bintang, artinya katong cari semua. Lalu katong cari misalkan semua file yang tipenya text file, misalkan. Klik ini. Dia akan muncul semua yang text file. Katong juga bisa cari misalkan semua file yang tipenya image, ya. Klik lagi. Muncul. Katong cari lagi semua file yang tipenya misalkan video. Klik, ini semua yang video. Lalu, misal sekarang katong mau cari file juga berdasarkan kontennya, ya. Untuk gampangnya katong pake text file saja, ya. Katong cari misalkan semua file yang tipenya text file, terus di dalamnya itu ada tulisan misalkan text 1, misal. Katong cari, akan muncul sini. Kalau misalnya kita buka, di dalam file text 1 ini ada tulisan text 1, ya. Kita coba buka di sini. Di sini ada dua file ya. Kalau di text 2 ada tulisan text 2. Juga ada ASDF di sini. Misal, beta sekarang cari file teks yang file kontennya ASDF, ya. Tipenya text file. Lalu, untuk semua nama file, ya, akan muncul di text 2. Nah, sekarang katong akan coba di file perkantoran di sini, misalkan untuk Writer yang mirip dengan Microsoft Word. Kita misalkan buka salah satu, misalkan ODT doc, misalkan kita buka. Ini ada tulisan tugasnya, ya. Katong akan coba cari bisa ka seng katong dapat file ini kalau berdasarkan konten. Semua file, ini tipenya adalah dokumen, terus kontennya tugas, ya. Seng bisa sayangnya. Jadi, ini menurut beta salah satu fasilitas yang akan sangat membantu kalau misalkan diaktifkan, di mana dengan file manager atau file explorer PCManFM ini, katorang bisa cari file-file dokumen yang katong punya berdasarkan isinya. Pasti akan sangat membantu. Fasilitas lain lagi yang katong bisa cari menggunakan fasilitas pencarian di file manager ini adalah berdasarkan ukuran dari file. Masuk di properties gini, misalkan beta mau cari file yang dia punya ukurannya lebih besar dari, taruhlah, 60 megabyte, ya. MB ini untuk megabyte. Kita bisa cari. Ini seng ketemu. Kenapa seng ketemu? Harusnya ada. Karena di sini adalah file video, ini adalah 62. Ya, jadi harusnya file ini yang muncul. Kita coba lagi. Ya, katong cari semua file, juga termasuk di subdirectories, berarti katong akan cari juga di directory video. Ah, ini salahnya di sini tadi, ya, karena katong mau cari di text file dan dokumen. Itu salah. Katong nonaktifkan saja, jadi katong cari di semua tipe file. Konten seng penting, hapus saja. Terus bigger than, katong ganti 60 megabyte. Kita coba cari lagi. Ya, ketemu. Sekarang, kalau mau cari hidden file, bagaimana caranya? Kita coba cari lagi, ya. Cari hidden files. Yang penting di sini, basudara dong ingat, hidden file di Linux itu adalah semua file yang namanya diawali dengan titik, ya. Jadi, katong harus kasih ganti ini dulu. Terus tipe file katong kosongkan saja, jadi katong cari semua. Oke, coba katong cari. Dia ketemu, ya, ada dua hidden files yang katorang punya di sini. Misal beta bikin lagi salah satu file gambar nih, beta bikin yang gambar.png, beta bikin dia juga file tersembunyi. Caranya tinggal tambah titik depan. Ya, dia jadi tersembunyi. Lalu misalkan beta mau cari lagi, misalkan, ya, beta cari semua hidden file, ya, semua hidden file. Lalu coba tekan tombol find di sini, ketemu. Jadi, oke, kita kembalikan lagi menjadi file biasa. Ya, beta rasa sampe di sini dulu video kali ini. Dangke lai buat sudara sudah sempatkan waktu untuk nonton video ini. Sampe baku dapa lagi di video-video selanjutnya. Amato.